Mutindu beto me kutubila beno yaw na lumputu, beto me kunatila beno, beto me kwenda kusosa yina bakalaka ya ndwenga, bantu ya mayela me kusonika, na ba inti yina, na ba mbuma yina, ba Mbochi, bantu ya Zulu, ba Rwandais, na bantu ya Pompidou, kena nsatu ya kwiza kukunda na ba ntoto ya beto Bakongo. Yina beno ngana kuwa ti ba me kupesa ba ntoto ya beto na bantu ya Rwanda, na beto tuwa na ba muntu ya Rwanda ke kwiza kukota kuna ve. Ba kena kuyidika poison. Hein? Inti yina ya kele poison. Mutindu beto me kutangila beno na lumputu, wapi mutindu bantu me kudia yaw, bantu me kufwa, même na mbanza ya bwala ya Michael Jackson, yina ba me tuba mbanza ya Trump, ba me tuba, bantu ba bimwangisi nsangu kena kutuba ti, ba sosaka même nsatu ya kufwa ba mfumu ya baw na yaw. Na ba mbuma yina, inti yayi ba Mbochi, inti ba kena bokila ricin, yina ba Mbochi kena nsatu ya kukunda kuna, yina mwana ya nkadi ampe ya mutantu mukuyu, na nki bakala nyonso, kena kuzonza yina ba bizizi. Le cadre du dossier rwandais, à qui nous avons mis à disposition donc des espaces de terre pour faire donc la culture du ricin, parce que nous avons un projet avec la société Eni. Il faut le savoir, la société Eni qui veut développer donc des biocarburants et l'approvisionnement dont Eni a besoin pour développer le biocarburant, c'est le ricin. Et Ntina na kusala mafuta, samu ya bana mafuta ya compagnie yina ba bokila Eni, compagnie ya ba mipelo, bayina me kuyiba mafuta ya ndombe ya Luango, ba ngasi ya Luango. Bayina me kubaka busina ya beto nyonso, ba me kukonda kupesa ba bisalu na ba ntwenya na ba bantu ya beto Bakongo. Yina ba me kubaka pétrole, ba me kubaka ba ngasi, bawu bana commencer kwiza kukunda inti yina ke kubuta poison na kufwa beto na kumanisa beto ba mosi na manima. E mwana ya nkadi ampe ba kutuba, oh, ni beno ke kwenda kusala kuna. Beno ke kwenda kusala na inti ya poison. Ba me tuba ti même na mbanza ya Michael Jackson, na mbanza ya Trump, ba me kusosa kufwa Barack Obama, ba me sosa kufwa mfumu Bush na poison yina kena katuka na ba mbuma ya inti yayi. Ba me tuba même ti président Trump mpe ba kufilisaka yandi yaw. Ba bantu ya Congrès ba me kufilisa. Ba me tuba même que na bwala ya Pompidou, na Hitlerville, ba kufilisaka mpe yaw kuna. Yina bantu me kuma na wonga ti ba zola ve ti bayina ke zola kuna kusala bubandi kufwa ba mpangi, ba kuyidika bombe ya nene na poison yayi ba bokila ricine. Mais kansi, bantu ya inza ya mvimba, ba mindele kena kubika ba Mbochi ba kunda inti yina kuna. C'est bawu nyonso ke na kati ya diambu. Bawu kele, bawu nyonso na kati ya diambu. Na kumanisa ba ndombe na poison yayi ba me tuba. Beno kuwa ba tata na mama. Nge na munu kuvanda zoba ve. Yandi kena kutuba kuyidika mafuta na bantu ya Eni. Mais mafuta me kupesa ndandu na ba nani? Ba pétrole me kupesa ndandu na ba nani? Ba ngasi me kupesa ndandu na ba nani? Yina ba me kukonda kufwa beto na minduki, na kutula ba poison na maza, aba commencer kwiza kukunda inti yina ke kubuta poison na kumanisa beto. Bana kumwangisa ya na zulu na mumpepe, ya me kukota nge na mambombo, kunata nge na mfululu na nswalu nswalu nyonso. Yina ba kena kutuba. Yina ba kena kufwa beto, kutobola beto ba nongo ya luvunu. Ba ke tula ya na kati ya ba nongo, kumanisa beto na nswalu nswalu nyonso. Kutula ya na kati ya ba maza yina beto kena kunwa na ba bwala. Beto kuviluka madiela ba tata na ba mama. Mwana yayi ke mukuyu, yina me lutila. Nkumbu ya yandi mfululu, nkumbu ya yandi mfululu. Inza ya mvimba me kuzaba, ba commencer kukunda inti yayi na kufwa ba ndombe. Beto na nge kuna, kaka na Kongo ya mosi ya kintwadi ya luvunu. O ba tata na ba mama, peleko. Yayi kele mambu ya kiadi. Yina me kuwa, yina me kuzonza ba diambu yayi. Me zonza, oh, oh, mais yayi wapi mambu yayi? Yayi kele mambu ya ngudi, ya ngitukulu, mambu ya nsisi, ba kena kunata na ba ntoto. Yina ba me kubaka busina nyonso, ba commencer kwiza kukunda inti ya poison na kati ya mapangu ya beto. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Beno ke kuna kubula ba maboko. Ba tata na ba mama, faut kumanisa mambu yayi mbala mosi. Yayi beto kele kundima yaw ve. Mu Rwanda kwiza kuna kuyoka tiya mwana ya nkadi ya mpemba, beto kena kusosa nzila na kutabula yandi ntumba na kosi. Tata ya yandi, ba bana, dikanda ya bawu. Yayi me kuma mambu. Ba terroriste ni ba nani? Ni bawu ba commencer kukunda inti ya poison na kumanisa ba bantu na inza ya mvimba. Kutula ya madia. Ba me tuba ti, nge lenda kutula yaw na kati ya maza. Nge lenda kutula yaw na kati ya madia. Nge lenda kutula na kati ya malafu. Ya ke kusoba ni couleur ya yaw ve. Ya ke kusoba ve, lute ya yaw ke kusoba ve. Nge kanisa ti, o ya kaka maza. Le nge kunwa, o, to peleko tata mama. Nge me kunwa poison, imeni. Marianne qui va nous parler d'abord de ce qu'il y a sur la table ou de ricine. On va parler de ricine ? On peut parler de ricine. Parlons de ricine, comme on en a parlé en ouverture. OK. Oui, parce que c'est un poison qui a refait surface dans l'actualité récemment. Oui. Le 2 octobre dernier, bon, on a déclaré que le Pentagone avait reçu deux lettres contenant de la ricine. On pensait que c'était de la ricine au départ. La Maison-Blanche a reçu une enveloppe aussi. Finalement, après analyse, on a annoncé que c'était des graines de ricin écrasées, et c'est le précurseur, finalement, du poison qui est la ricine. C'est l'ingrédient de base pour faire ce poison-là. Exactement. D'accord. Donc, le ricin, c'est une plante commune. Vous la connaissez sûrement très bien, Pierre Gingras. C'est utilisé, c'est très décoratif. Ah, c'est décoratif. Exactement. Ah, oui, ça fait des grandes feuilles, ça vient rouge. Les fruits, c'est des fruits qui sont attirants pour les enfants, d'ailleurs. Oui. Les fruits, c'est des grosses boules, d'ailleurs. Des cosses hérissées de petites aiguilles. En avez-vous déjà fait pousser chez vous ? Oui. C'est très, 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 très commun. Ah, d'accord. Ouais, c'est une plante africaine, mais on la retrouve partout dans le monde. Ce sont les graines qui sont dangereuses. Ici au Canada, la saison est trop courte et il fait pas tout à fait assez chaud pour que les graines arrivent à maturité, mais on recommande tout de même de couper les cosses pour éviter les empoisonnements accidentels par les enfants ou les animaux. Mais aux États-Unis, les graines se rendent à maturité et on a vu ces dernières années plusieurs essais d'empoisonnement et l'administration Trump n'est pas la seule. Barack Obama a reçu ses lettres de ricine en 2013. 10 ans plus tôt, c'était George W. Bush. Donc, c'est vraiment un poison qui est tendance, mais qui est très ancien aussi. C'est le poison par excellence parce qu'il est très, très puissant. Il est 6000 fois plus toxique que le cyanure et 12 000 fois plus puissant que le venin du crotale. Et c'est vraiment extrêmement puissant et c'est pourtant facile à trouver. Et il n'y aurait pas d'antidote pour le moment. Il y a des équipes de scientifiques qui travaillent là-dessus, mais c'est pas au point du tout. Il y a aussi d'autres équipes qui sont en train de mettre au point des protéines ou une sorte de vaccin, une molécule qu'on pourrait prendre de manière préventive. Ouais. Mais ça non plus, c'est pas tout à fait au point. Et ce qui est particulier, c'est que sa fabrication au poison, ça requiert pas de connaissances particulières, là. Si vous êtes capable de vous faire une omelette, normalement, vous devriez être capable de le produire. Et en plus, il y a aussi des tutoriels qui ont vu le jour en ligne, une sorte d'empoisonnement pour les nuls. Ricin 101. Ricin 101. Ricine 101. Oh oui, ricine 101, voilà. Ouais. Puis si vous avez déjà vu ça, l'huile de ricin, c'est parce qu'on en trouve souvent dans les cosmétiques. C'est utilisé comme un laxatif aussi. Par contre, quand on produit cette huile-là, qui est aussi appelée castor oil, c'est la fameuse huile de castor, si vous avez déjà vu ça, cette huile-là est purifiée. Donc, il y a aucun danger. Le poison est enlevé. Cependant, la matière qui reste après avoir pressé les graines, donc après avoir produit l'huile, on peut tirer la ricine de cette matière-là. C'est pas le poison qui va vous faire chier. Et les enfants qui mangeraient la plante ? Ben, il faut bien mâcher, il faut une certaine quantité. Donc, c'est rarement létal quand on ingère la ricine, mais ça provoque des symptômes qui sont vraiment dangereux, des diarrhées violentes. Il faut vraiment placer le patient, là, sous observation plusieurs jours, puis l'aider à respirer, puis à survivre. Mais c'est vraiment en inhalant et en injectant le poison qu'il est fatal. Et là, ça prend pas une grande dose. On parle de 1,78 milligrammes de dose létale. C'est l'équivalent de quelques grains de sel. Et donc, bon, là, j'ai l'air de donner un cours un peu sur comment le fabriquer. C'est pas si facile que ça non plus parce que il faut produire une poudre qui est volatile finalement, que la personne va inhaler, par exemple en ouvrant une enveloppe, ou trouver un stratagème pour l'injecter à quelqu'un. Donc ça, c'est vraiment une autre paire de manches, là. Faut... Saupoudrer sur de la nourriture, ça pourrait ne pas suffire. Mais c'est ça, l'ingestion, c'est pas la méthode la plus efficace parce que dans l'estomac et l'intestin, ce n'est pas super bien absorbé. Ah, d'accord. Ouais. Ben, moi, ça me rassure un peu. Donc, c'est pas si facile que ça. Par le nez, c'est plus facilement absorbé que par le... D'accord. Ouais, tout à fait. Puis le poison, il est vraiment redoutable parce que son mécanisme d'action fait en sorte qu'il entre dans les cellules, il va se coller dans les cellules et il va empêcher les ribosomes de fonctionner. Les ribosomes, ce sont les petites protéines qui font la traduction des protéines. C'est-à-dire que dans une cellule, il y a l'ADN qui est transcrit en ARN. Et c'est comme une copie. Et l'ARN ensuite va être traduit en protéines. Et c'est la vie finalement. Sans protéines, il n'y a pas d'enzymes, il n'y a pas d'hormones. Ah, c'est ça qui va attaquer le cœur du système, là. Toute la machinerie cellulaire est bloquée. La cellule, elle peut plus fonctionner, elle ne peut plus produire de protéines. Oui, mais en fait, ça dépend encore une fois de la méthode d'administration. Et là, dans la culture populaire, et ça explique une partie de la recrudescence de ces empoisonnements-là, de ces tentatives du moins, c'est que dans plusieurs séries comme Breaking Bad, House of Cards, The Good Fight, c'est vraiment le poison de choix. Ça fait des bonnes histoires parce qu'un personnage peut en trouver, fabriquer un poison et tuer son adversaire. Et donc, on a vu aux États-Unis une coïncidence, en fait. Il y a vraiment des gens, après avoir vu Walter White dans Breaking Bad créer une petite cigarette avec de la ricine, ben, ils ont eux aussi tenté de régler leur compte avec ça. Et ce que les autorités craignent maintenant, c'est que des groupes terroristes essaient de créer des bombes à la ricine. Et il y a eu un attentat qui a été déjoué en mai dernier à Paris. Quelqu'un qui planifiait ce genre d'attentat-là. Ouais. Ba me kutuba ti, manganga kele ve na kusalisa yao. Yina nge me kunwa yao, imeni, kumo yange kwenda nzila ya mfululu. Ba me tuba ti, poison yai, ya ke kuza ko kwa attaquer na nzutu nyonso. Bima ya ngolo, yina ke na nzutu. Muti ba me tuba ADN, ba protéines, ba enzymes, yina ke na kati ya nzutu ya muntu, na machine ya muntu. Yina ke sala ti nge kupema mbote, nge kuwumuna mbote, nge kudia madia, kusalama bien na kati ya kivumu. Ni yao ya ke kuza kumwangisa nzutu na nswalu, nswalu nyonso, manganga ikele. Nge na kuzwa manganga, asiki, asiki mpia. Ba nani ke na kutuba? Ba bantu ya mayela, ba kalaka ya ndwenga, ke na kutuba ya muti ni beto me bulila beno yao. Wapi muti ni beto ke na kubula? Ya ke kaka mwana yina me kuyiba mbongo ya beno nyonso. Me kubelisa beno. Me kunata ba lopitalo ya luvunu. Yina me kuzwa ve lubieko ya mfumu ya bao ya luyalu ya ke talaka mambu ya milongo. Kaka ni yandi mwana ya mukuyu ya nkadi ya mpemba. Komezo kuza kubunisa inti, na kukumisa mindele busina, me na kumanisa beno. Inti ya poison, nge kwenda kusala ya bilanga ya inti ya poison. Batata na bamama, beno kuviluka madiela, mambu ke me kuma ya ngolo, beto kusaleno, kutatamana kusala na kumanisa diambu yai. Ko, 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 Kongo ditadi, ko, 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 Kongo ditadi, ko, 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 Kongo ditadi, Bakongo kele bile manzao, matondo na ngwili ya mbote, beto kubameno, abu, abu pia.